Mita kiya ka ta telun da, psan DDT tunux nami di ma uka quhing da. Ma psan DDT kana qlapo kana, tqian kana, anu ka pala da. Ma DDT kesun ni na. Paru riyung doku na wa. Anu, paru riyung wa. Mubung quwaq rudan na mesa moda. Ya, ni kiya wada ku mnarux, henu yaku ka mnarux ku Naw Moyen peni. Ya, ni kiya wada smelaq tunux mu. Anu, mosa ta gako de egu riyung, egu riyung quhing ta hayan na. Ma kika inu ka sense de, psan DDT kana ka snunux mesa nami skenux riyung han. Kika mhedu posa de kika bungun kapa dungan. Bungun kapa ka snunux. Ma kika gaga naq mesa ka quhing kiya. Gaga mkeraq, mkeraq, mkeraq ma bsiyaq hari ini krkeraq de kika hana mina trima snunux. Paru riyung henu na DDT ni wa, manu diya? Doku. Doku. Manu kari Seediq doku? Ngari klai. Lnglung wa kari Seediq. Manu bale kari Seediq doku? Ini mklayu riwa doku wa. Kari Seediq ka. Doku, doku mesa de. Uxe kika henu iyu pgcahu. Iyu pgcahu. Maha kiya wa, maha iyu pgcahu de. Kika, huwa mesa cbeyo ka mosa namu so gmlawa puruc de, uxe wano quhing laqi kuxul namu mesa migin peni. Ya, ma mkigin naq kiya ka laqi de. Ini paling mesa blebil snuyuk laqi malu daha riyung ke mesa koh koh, anu ka henu, pkeroh ka manu, tatac kesun daha kiya. Ka so hini ka ga behing di ma tleung hiya ka seediq mita puruc blbilun daha pnslawa puruc. Oh. So manu diya, tatuk. Tatuk. Uxe btakan ki peni kesun tatuk. Btakan kesun ma niqan qbiciq do oyu nuri ma niqan handa pheyu bukuy do. Yes, nda blebil negun kiya. Egu riyung si, ini icu na mtluhe bsiyaq mhada hari so macu paye ka puruc di. Ini qduriq di. Ni so ki cbeyo hama, mhuma macu ma mhuma paye mdengu. Ma yamu laqi kana mosa gmlawa puruc. Mosa rudan uri. Mosa rudan, yami nanaq de maha mtaqi yami de egu pnuqan na dahan. Menaq ka so laqi de, eda han smiyo skadi quhing peni. Rudan cbeyo. Netun so ini osa rudan gmlawa puruc de, netun laqi mosa ena mona ini bbei egu pnuqan puruc. Bbeun uri hama. Manu. Bbeun uri. Ina musa taqi si. Oh. Mkela rudan. Egu pnuqan puruc musa na mtaqi ini na gmlawa puruc si. So kiya. Naqah tunux namu yamu. So yaku cbeyo mosa nami gmlawa puruc paye mdengu peni. Ma sa skgulun nami na yami meme mu, sa nami gmlawa puruc. Egu ka pnuqan puruc, nsa nami taqi paga. Ma muda nami mesa rmigo, ha nami gmabin ka pusu paye pnuqan puruc, ha nami qmata. Mana malu nami qmata yami, ima naq bbeun rudan, ksengun rudan peni. Oh, kika smu naq ka stunux isu. Ha nami gmabin yami, ha nami qmata. Musa nami taqi paga baro. Sa gmlawa puruc. Malu tqian uri snalu daha paga na. Malu tqian ma ga baro han ga truma kana ka paye, malu ba taan ka paye mdengu. Niqan pala hilo mbuyas uri. Taqi, wa inu uxe ptaqi laqi niqan pala hilo uri peni. Uka saya da, ini salu paga saya di. Uka da. Uka di. Kana so ndaan ta so slaqi ni peni. Uka brahan moda laqi saya da. Maanu naq ka, maanu naq de kiro daha muda uri. Uxe pkela ka gmutu bunga, bleqan so psnhegu uri. Uxe pkela kana gmutu bunga msmalu behing, bsiyaq puqun bunga gnutu kiya uri wa. Asi ka nhegu de kika hmapa de. So cbeyo, ya su ini qita bubu su qmemun laqi peni pskanun na ido. Qnmulan nami na uri. Qnmulan namu na uri. Qnmulan ani bunga ma ada ka mnarux, necu ini ekan ido de. Kiya lindung ini bale laxi. Niqan ka qriyan biciq. Ma ini ekan ido. Ma mesa bubu. Snleti ka gmbagah laqi ga hmpgluwe ini song mekan. Manu gmbagah? Gmbagah da kesun daha kiya. Sknanun daha anu ka ido ma mhedu san kika pusan na anu ka manu di. Cuqi. Uxe cuqi, qriyan. Wada hi turuq daha uri. Wada spun ido kiya. Ma psan bobo puniq dungan ma so kesun de tuyun ku daha. Mahi gmbagah ni si, msibus riyung. Msibus? Msibus. Msibus, psan bobo puniq dungan han. Psan bobo puniq da. Ma bahang namu soni peni kari soni. Ika gmbagah. Gmbagah. Gmbagah kesun kiya. Ma migin ku naq ka gmeguy mekan kokom. Ma inu ido ga qriyan di kesun mu tama mu. Gaga hina egu nas. Mkero tama kongkong. Ima wada mekan gmbagah ni di? Ana kesun ka kokom. Keraman qduraq ya. Isu na. Pnskanan ka ido kiya? Pnskanan wa. Pnskanan na bubu su ma tama su? On, ma psan qriyan. Qriyan bicaq nhan. Ma psan bobo puniq dungan. Kiya kesun ku ima na, na krudan cbeyo da. Lnlungun mu ka paru ku da. Uxe. Malu naq kuki cbeyo uri. Ma uka na hari mnarux. Mhedu ku kiya di ma ini ku tutuy nana. Mesa ka bubu mu. Pdai tikuh tudu smadac ndake ga tutuy ba knuwan di si. Manu? Tudu smadac. Tudu smadac? On. Hlmadac. Hlmadac. Hmegut ka tama mu. Paqun saku di, kesun mu ka tama mu. Obing sa bubu mu. Uxe paqun msadu ta sa tunux su ini su tutuy. Spuhun tas, mesa ka bubu. Sapo ta tudu smadac sini ka tama mu ma bubu mu memu heya ku ma kesun na ptgiya tunux mu. Kesun. Letu riyung. Tudu smadac peni. Letu. Me, yani wada mntero hari mesa ptgiya maka kesun na ptgiya tunux mu peni bubu mu. Heya ka memu heya ku. Ma, mhedu kiya ma. Isu tena mekan sngari kngkas ma cida. Tena ku mekan sngari kngkas, mkela ku. Ini ku bege quwaq uri. So ku barabe so peni. Maka kesun psetuq smapuh uri we. Mesa mege ka bubu mu. Tama mu ku memu laqi kokom. Ata bakan peni, Obing, mesa bubu mu. Usa kndalax anu ka Truku Truwan. Usa cebu anu ka Plngawan, dai maasun. Malu kesun Truku klwaan ka Truku? Ima kiya Truku Truwan. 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 Inago kiya. Truku Truwan. Mesa ku, ima bale ma, maha ku maha tehe, bubu, ima maha Truku Truwan. Kesun mu ka bubu. Mesa ka koko Sakubaya mu: Iya rengo. Ma, ini ku bale rengo. Ma, usa betaq Plngawan sa. Maha ku Plngawan malu elu, mesa ka koko mdawan. Ini ku bege quwaq ka smakuwan. Ma, kika mhedu kiya de koko mda bae. Usa kndalax Toda, sa cebu Truku Truwan na mrayo. Sa cebu knhakun. Smapuh ha mua ka kiya? Psetuq uxe beyo huqil ka laqi na koko mu di. Oh. Psetuq sa saki. Manu ka desun namu musa, mesa usa Truku ma usa Plngawan mesa? Bilaq rodux hnangut, kcelu ma lubun ti ka huwa so bunga. Skrwa iyu mesa mabu. Daha bale knretan kncelan. Makluk mkela kiya de, tgesan ku na smapuh cida de, kiya mkela ku kiya de. Bubu su tmgesa smapuh? Ya kela so nii na rudan cbeyo mesa ku. Ma, ika tena nami meh tongan hinda. Pesan ku daha tama su de. Ma, mesa ka ima cida de, yani bubu mu mnarux so isu da. Ma, ntutun saalang tongan. Baro, uxe tongan mudu, tongan baro sipaha susa. Bubu, mesa ku. Pdai tko bunun handak ini sncama bale, ini qtaqi. Ani nuhan ini nunuh kesun. Mrengo ka bubu mu: Iya ta sapuh di, Obing. Mkani ta Utux Baro di, mesa ka bubu. Mhuwa di laqi nii kesun. Ma, inori tas. Ika, inori ka baya daha ka bubu. Ma, meh lungan na Sakubaya. Oma ha mem psapah tikuh ka Habu, boki hi hayan. Ima bangai na Batu. Taman ha, baki na Aho, taman Aho. Manu na ka adis ta peni, Baya kesun, asi sduan ka Habu uri kesun. Ta, he memang ti ka ha, macu de he ko han bubu sa Sakubaya. Iga nami, mndaha nami tmekan na macu ki ma tepang ku na riaka mesa me ruru boki hini kndalax sipaw. Ma, mesa me psapah isu. Batu, Obing, sa Batu. Ini sa kela isu laqi nii yux ngayan sa Batu. Ma, ya ima ka ngayan na wada mnah cah ngayan na ka tnluungan hini niyuh na ngayan isu. Ini mtnyani. Ma, ima ngayan na mesa ti bingi sa Baya. Uka da, kesun, uka luqi mu di sem. Mhulis ka Sakubaya. Ya pnui bubu. Iya kesa wada yux ngayan bubu sa Sakubaya. Ni menaq tgesa, mntena bereq nami. Ma malu peniq qbsuran su matis isu. Un. Tpaw ku na riaka, ma, meh nami. So mddayo hari kana cbeyo, so mddayo mtsuway cbeyo. Uka nami puqun uri we, wada nangi tau reru uri bunsi, hnadis nami paye, puqun nami uri we. Isu skbaya kiya labu paru, macu napa namo, haya ka beras tnekan, tena tnekan kikai da. Ma, isu Cumiko ka skbaya mena ku dera kaci da. Ma, te yan di Baya kesun. Hbaro su laqi sa. Sgalu ku daha ring hbaro laqi. Isu meh dengwa ka Pido mu dengan. Binge, ya mapa tikuh beras saya. Msiqa su mesa kuguli laqi. Isu ku wada. Ya, mka ima ni tumun sesosa peni. Ma psam dewa doon Pido. Wada henganga maha kesun. Kimi on kesun. Daha ka laqi Nawe Neyung kesun. Hai skadi sapah Temu Neyung ha kesun. On sa, han sa daha skadi hiya. Ma ino pnseseli daha beras kisa. Lubi Takai sma, Lubi sma, Iwan sma, ma kokom na cecem. Ma ima di na temu ulo si peni. Kiya ka pala paru seban laqi si isun ka haya beras. Tpana Nanto koeng na tacehu si. Hasin terung hori laqi wa, mesa ka Hidung. Wada ba kesun mapa beras ni di, mesa ku sa tama su. Sa ku mari sepat lubuy ya udong sa. Ma tenga hiya, sngari. Wada ba kesun tapa Nanto koeng do mesa ku sa. Ite ta smruwa mesa ku sa. Mesa ku smiling, kobsra Nanto koeng dis. Tapi kipu ni sesa. Kingal lubuy tapi kingal kipu mesa. O, kiya mesa. Ma mata ku kipu sepat lubuy kiya dungan sapila wa. Tmpana Nanto koeng peni. Hadun, tena niqan eki nan sansin da. Ma isun, nta Obing su uxe mkelen smiko beras ya. Smeh mari aka. Teyan beras ni di mesa ku kiya ku. Ma rokugacu suka ku ta iki sa ku paye. Ini me kade mekan beras kiya nana. Ma. Lnlungun su de so bahangun mu kari sna. So cbeyo we sai mddayo, ani naq hbaro laqi mddayo. Mddayo riyung cbeyo. Ma so saya de wada naq murux ka laqi de, gaga naq kika manu di, kika muudus ndheya da, ma uxe so kiya peni ma. So kiya. So ga hmuwa so swai da, ma ga hmuwa so qbsuran da, netun so kiya de sari uka bale so mumsteme saya de han. Ini kela uri da han, mago ta uri de, ini kela ita uri da han. So nii de sari mabang naq malu ka. Mabang naq malu ndaan rudan cbeyo daha ka laqi saya. Malu tunux laqi saya, uxe malu tunux mngacun. Lnglung peni. Mngacun laqi saya malu tunux. So yaku lnglung ku de ado ka msupu meepah cbeyo. Ma so ima kurusi, mua kurusi, kurusi mesa klaan ta kana han. Ma saya de laqi saya de meepah nganguc. Meepah nganguc ma ini ta riyung pggaluk. Ini pggaluk. Ini ta pggaluk ma ke ka uka bale ka so manu so pnqita ta so mtswai di peni. Uka, uxe ma so kiya peni. Ma ani naq so laqi ta ga ta bruhun uri, ini kgrahan ka msupu dndungan uri. Ani naq kesun mtswai peni. Di dai saya. Mtn so nii de so, mabang naq malu ka cbeyo na? Mabang malu cbeyo. Mddayo uka puqun ma. Menaq ka sngkla mu yaku ka mtquli ku laqi de. Tena ta mangal kari Utux Baro cida da. Ma niqan lnlungan ta mesa pgluwe seediq kiya ma uka puqun. Niqan ka so isu de mkela mesa mbserux. Ma mesa ka mrengo ka so tama se hadi tikuh puqun seediq kiya pgluwe se. Ma mbserux naq, iya biqi, mesa ka so Awe ga mrengo. Ma menaq, klaan su tama, uxe namu klaun kana ke. Tado Lubi pnawe. Tama nte me Haruyo. Ma Iwan Pawan. Msqeding kiya to mnarux kla ali. Beba kana papak na Iwan Pawan, bubu te me Haruyo. Ma puqun seek Tado Lubi. Toma anak sapah mu kiya, kiya klaun. Ma siyo ka Tanah Tunux. Magoh repun. Kiya ka egu rep, macu. Uxe bica putuku, tuku ka haya. Ngaya heya macu. Biqun seediq qrinut. Ima qrinut. Uxe namu klaan Lumu na Awi Tani. Uxe namu klaan. Msadu tatami Tanah Tunux cbeyo, ma mbserux tama na. Lulu mketu kesun daha. Mbserux tama na. Ma kiya ka biqan macu, ma seediq gaga ngalan macu, asi mngayang bukuy. Niqan ta baga, niqan ta papak, niqan ta doreq. Mbserux namu naq ma, so namu naq ma ha uka puqun, mesa ka seediq ka ngalan macu. Bale ba kiya hana, mbserux hana. Kesun ta uka puqun uri mbserux nanaq kiya. Ini ta naq kbserux meepah uri niqan puqun ta. Egu sneku macu, ma egu paye ta uri, meepah ta paye mdengu cida uri. Mbserux, mbserux, ini so mimah sino rudan cbeyo. Manu mgduru naq nsa pokpok mekan tmaku tndungan. Rudan cbeyo. Ma ini naq ka kbeyax de, ini daha ksengi kiya uka brah na uka naq beyax nsa. Biqan daha ka kiya. Malu hei nsa pokpok mekan tmaku ngan kiya. Asi daha ke sbserux kiya. Niqan ta baga, niqan ta doreq, niqan ta papak, asi daha ke smbserux ka kiya. So kiya rudan cbeyo.